Dè seòrsa de dh'aodaich a bhiodh iad a' cosg anns an àm a bha siud? An robh aodach sam bith dèante aig an taigh? Ò, an t-aodach a bha mi, well, overalls, overalls, so bha iad a' cosg. Overalls. Agus na mnathan, dè bhiodh iad a' cosg, an robh iad a' cur fighe-mheur? Ò, bha fighe-mheur, 's a' hookadh na mataichean. Bha sin anns a' gheamhradh. Bha. Sin agus a' cuilteadh, dèanamh cuiltichean. Seadh. Bha. Seadh. Bha sin anns a h-uile taigh an uair sin, anns an t-seann. Bha. Sin obair nam boireannach. Ò, seadh. Bha. Bha. Bha iad a' fighe-mheur. Chì thu na feadhainn aca, bha iad a' fighe cho luath. Chan fhaiceadh tu mòran, fhaiceadh tu na bioran idir a bh' ann. Seadh, dìreach. Feadhainn, na feadhainn, no. Aye. Bha iad math. Bha iad a' creic na socsaichean. Bha. Bha iad a' toirt na socsaichean sìos chun stòr. Gheibheadh iad 50 cents, you know. Gheibheadh. Air feadh. Seadh. Seadh. Gheibheadh iad punnd tì, kerosene, is. Seadh. Rud mar sin. Ciamar a bha iad a' faighinn snàth? Well, bha caoraich aca. A bh' ann, ach bha caoraich anns a h-uile h-àite. Bha iad, toiseach an t-samhraidh, bha iad rùsgadh nan caorach. Seadh, bhiodh. Bha iad, bha iad nighean làidir an uair sin. So dh'fheumadh iad a' chlòimh a chur chun a' mhuilinn, anns na rolagan. Seadh. Agus a' tighinn chun nan rolagan, well, dh'fheumadh iad an uair sin a snìomh. Dh'fheumadh. Dh'fheumadh. Snìomh. Agus an toinneachadh. Seadh. Bha sin, dh'fheumadh iad sin a dhèanamh cuideachd. Seadh. Yeah. Tha cuimhne agam, dà chuidheall-shnìomh aig mo sheanmhair, mo sheanmhair. Agus bhiodh i a' snìomh às an aon, agus bhiodh i a' toinneachadh às an tèile. Sure. Yeah. Yeah. Agus nuair a bhiodh i ullamh, bhiodh i a' toinneachadh. Dè an uair sin? Well, bha i deiseil às an fighe-mheur, bha i deiseil. Bha i deiseil às an... An robh iad, ach ciamar a bha iad ga rèiteach, ga chur air dòigh san gum biodh, robh. Well, bha, bha. An robh rud aca ris an abradh piùrna no? Bha, bha, bha. Bha dè bha toinneachadh, ach, bha, yeah, bha, tha cuimhne agam air, 's e bata beag a bh' ann, yeah, bha iad a' toinneachadh snàth air sin, right, cuideachd, yeah. Ach dhèanadh a' chuidheall-shnìomh sin cuideachd. Yeah. Dhèanadh. Yeah. Yeah. Agus na bioran a bhiodh aca, càit am faigheadh iad bioran? Well, tha teans, so, às an, bha iad ga cheannach san stòr, yeah, na bioran, seadh. Yeah. An robh duine gan dèanamh aig an taigh? Well, cha robh, cha robh cuimhne agam gun robh duine eile aig an taigh, cha robh. Cha robh, carson, cha robh stuth ceart ann, you know. Well, bha deagh stuth anns na bioran a bh' aca an uair sin, tha cuimhne agam. Yeah. Ma bha, is, An e plastic a bh' ann? Ò, chan e, cha robh plastic idir ann. Agus dè bh' ann? 'S e, 's e steel a bh' ann. 'S e. 'S e. Yeah. 'S e. Agus bhiodh iad a' fighe shocsaichean, agus gu dè tuilleadh, gu dè eile? Ò, miotagan. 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 Yeah. Miotagan. Bhiodh. Agus? Ò, ceann-aodach. Ceann-aodach? Bhiodh. Right. Bhiodh iad a' dèanamh sin cuideachd. Yeah. Yeah. Agus an robh duine sam bith anns a' choimhearsnachd seo, anns an nàbachd seo, leis a' bheairt, leis a' bheairt-fhighe? Bha, ach chan eil, mun do rugadh mise. Yeah. So, bha, an taigh shuas an seo. Bha beairt-fhighe ann. Bha. Bha, so bha iad, bhiodh. Yeah. Bhiodh. Ach air fighe-mheur 's e, nì currac, adan, no currac. Bhiodh. No, ceann-aodach. 'S e ceann-aodach a bh' aca, bhiodh. Seadh. Agus socsaichean. Socsaichean, miotagan. Miotagan. Bhiodh rud aca ris an abradh, ris an canadh iad miotagan meurach. Bha, miotagan meurach cuideachd. Ach chan e a h-uile boireannach a dhèanadh miotagan meurach. Rud doirbh a dhèanamh. Bha, bha, doirbh a dhèanamh. Bha. Nam biodh tu sgileil. Dh'fheumadh, dh'fheumadh, dh'fheumadh. Yeah. Agus an fheadhainn a rachadh a-mach a dh'iasgach as t-earrach, ma dh'fhaodte gum biodh iad anns a' bhàta. Chuala mi seo aig Alec Goldie, taobh thall ann an Comann Loighder. Is an dòigh as an deach iad anns an togail, nuair a rachadh, bha dithis ann, dithis bhràithrean, agus nuair a rachadh iad a-mach gun an lèig as t-earrach, a dh'fheumadh iad miotagan a chosg. Dh'fheumadh. A mhàthair. Dh'fheumadh. Agus bha iad cinnteach nach robh pioc de dhath anns na miotagan, dìreach 's ann geal a bha iad air fad. 'S e, geal. Air sàillibh is gu robh eagal orra. Bha iad fo chùram gum biodh a' mhuir ag iarraidh air rud sam bith eile a bhiodh, rud a bhuineadh dhan talamh. 'S e. Gum biodh a' mhuir ga iarraidh air ais dhi fhèin. 'S e, 's e. Agus gun rachadh, ma dh'fhaodte gun rachadh iad a bhàthadh. Ò, yes. Agus dh'fheumadh na miotagan aca a bhith dìreach geal, dìreach mar a bha an clòimh. An clòimh. Sin ann an chaora. Ò, yeah. Uill, cha chuala mi riamh sin. Yeah, cha chuala. Feumaidh gur, am biodh iad a' dathadh na miotagan 's na socsaichean aig an taigh? Bha. Uill, chuala mi gum biodh iad a' dèanamh miotagan meurach agus cha bhiodh iad, bhiodh na meòirean aca ris. Sure. Bhiodh iad san dòigh a dh'iasgach. Sure. Agus bha lìon cho fuar, 's an t-uisge cho fuar, agus 's e miotagan meurach gun, agus bha na meòirean ris. Bha. Bha. Bha na meòirean. Bha, a bha, dhìth. Bha na meòirean ris. Yeah, yeah, bha. Tha mi a' creidsinn siud, there's, bha na bàsaichean, bha deagh rud a bhiodh iad a' dèanamh a-mhàin seo. 'S e, 's e, yeah. 'S e, 's e.